Phal Poly thakna mipi annkuong umna hi a. Takahin an tui ziekun me akidoa. Vaken hitinun, takahin zehi aksa, bongsa ne loute a dinga hi a. Zehi malcha, takahin bongsa malcha chi a uma. An ne ding te le hung ua, aksa duhte a dinga aksa. Boi Biek, ai. First trip an ne masa loi. An ne masa. Hiti hi me thak. Zepen hi me thak a hi a. Zia hi me thak lou. Me thak lou ai. Ahung khom sau sau ua. Aksa duhten aksa adoa. Aksa, bongsa ne loute a di. Aksa hi a. A first round te, a trip te ahung sau sau a. Annkuong an ahung kidok sau sau a. Takahin an tui a uma. An. An ahung la sau sau a. Taklama khun an la pawl. An a do sau sau a. Taklama khun me ava do ua. En vel u tinun. An do te. An tui a hi a. Taklama hin me dona hi a. An nekna. An nete vaken hitinu. An naupang nun, aksa nun, bongsa hi a. An nete An nekna. Mipi annkuong umna hi a. Takahin an ne a um sau sau a. Taklama khun che suk hitinu. Tui don pawl a um ua. An ne nailou pawl a um ua, an ne pawl a um ua. Loi upate ni takahin. Munte, loi upate ni achu ua, asam chom ge lou, maute ni hi. Taklama hin naupangten an ane ua. An nete. Nungak Zamchin. An ne nai loute. Pa Biak te inkuon. A Pu Lian in an ane a. Tuni VIP te ni ai. Me homten me ahom ua. Maute ni, nu chan tunia VIP te ni ai. Ahung suk sau sau ua. Me le bu do zoute ahung suk sau sau ua. Mai mai lokin bongsa ziela. An nekna hia lama hin me do te vaken hitinun. Athak le athak lou a uma. Me ahung do sau sau ua. Vaken hitinun. Athak lou, athak lou do te na hia hia. Nai aw, nai aw. Hia hia ya khat hin chin mo. An le an tuiyang kido ua. Hall sunga an nekna hi a. An nete lim la pawl le um ua. Tunia ka video ena subscribe na bol louten subscribe ei bol saka, like ei bol saka, share ei bol sak dingin entute cheng cheng na komo kon ngen hi.